Ana-ana itu hidup tar boleh jauh dari dong orang tua, supaya kalo dong bakalae itu, orang tua cepat tengahi dorang. Sama, pemimpin itu pada saat dia pung rakyat bakalae, dia harus cepat-cepat sampe di situ. Tapi kalo gubernurnya dudu tinggal manyanyi saja, dia pung rakyat baku bunu di sana, dia tar tau kata dia pung kewajiban di mana, angka buang deng dia. Ibu bapa semua, Bapa Pendeta, beta mo bilang par kamong semua di Waekasi, kali ini giliran basudara Kristen yang jadi gubernur. Dengar beta ulang lagi. Pemilihan gubernur kali ini, itu basudara Kristen pung bagian jadi gubernur. Bapa Karel 10 tahun, Bapa Bib 5 tahun, Bapa Murad 5 tahun, berarti sekarang ini giliran basudara Kristen. Itu bagian dari membangun harmoni. Itu bagian dari cara membangun orang tua-tua punya petua dolo-dolo, Islam bangun masjid, Kristen datang bantu, Kristen bangun gereja, Islam datang bantu. Akang pung turunan ka bawah itu kaya begitu itu. Ya. Jadi, kalau ada orang Islam yang ngotot dia dipilih lagi untuk menjadi gubernur yang ketiga, orang ini katong musti lia dia bae-bae. Dia ini pung tujuan apa ini? Ya, syukur-syukur kalau dia itu kaya Aladin begitu. Jadi gubernur la dia bawa datang mas par katong banya mangkali. Kalau dia datang jadi gubernur baru bikin mudarat saja, angka buang deng dia. Dia merusak tatanan yang dibangun oleh orang tua-tua di sini. Ibu bapa semua, Bapa Pendeta ini orang Seram nih. Dia orang Maluku Tengah ini. Beta rasa antua bisa bercerita bahwa belum ada sejarah di Maluku Tengah itu orang Kristen mau calon bupati. Iya, Bapa Pendeta ya. Kenapa orang Kristen seng berani calon bupati di Maluku Tengah? Karena dong sadar bahwa di Maluku Tengah itu basudara Muslim lebih banyak. Sama di Kota Ambon. Seng ada orang Islam yang berani calon bupati. Dong cuma mau calon wali kota, dong cuma mau calon wakil kota. Karena orang Islam tahu bahwa penduduk terbesar di Kota Ambon itu basudara Kristen. Itu seng ada yang perintah, Pak. Itu seng ada yang suruh, masing-masing pung kesadaran. Itulah kearifan lokal yang diciptakan oleh orang tua-tua yang menjaga katong pung hidup baku sodara selama ini. Kalau itu katong rusak akang, habislah kita. Hendrik Lewerissa Abdullah Vanath hadir untuk menghadang orang yang dengan ambisi yang tar masuk akal itu. Kalo kamorang seng ikut nasehat ini, itu artinya kamong Kristen bae, Islam bae, dudu goso parang baku bunu ulang. Hah? Kamong kira katong terjebak dalam kerusuhan sekian puluh tahun itu, katong mengalami kemunduran puluhan tahun. Orang laeng su maju, katong tinggal dudu bakalae. Beso tar boleh terjadi seperti itu. Beta pastikan, kalo beso Allah kasi rezeki ini ke Hendrik Lewerissa Abdullah Vanath, kampung di mana saja bakalae, dong bakalae malam, pagi beta su di situ. Begitu. Ini kadang pemimpin-pemimpin ini dong sanang kalo dong pung rakyat tu bakalae. Dong propaganda kiri kanang kasana kamari supaya dong ambil manfaat politik dari situ. Tidak bisa seperti itu, Bapak Pendeta dan kita semua. Hendrik Lewerissa tidak punya tujuan itu. Katong cuma mau kamong punya susah di bagian mana, kasi tau la katong dua urus akang. Lalu gubernur bilang, "Wakil, ose dudu urus dorang, la beta pi cari kepeng, la ose urus dong punya jambatan yang roboh, dong pung ana-ana yang masih nganggur, belum dapat karja. Bagaimana coba ose liat, bagaimana la katong dua pi urus dorang." Itu katong dua pung tujuan. Dan katong seng mau kamong hidup bakalae. Nah, dan karena itu, ibu bapa semua, ini kampung kecil. Cuma 200 pemilih lebih. Ya. Tapi gubernur perintah beta musti datang. Untuk apa? Karna besok kamorang coblos katorang itu deng kamong punya seluruh jiwa raga, dengan penuh harapan kepercayaan untuk bilang, "Wakil, kalo masyarakat su kasi hati, katong musti kasi hati par dong lai." Kira-kira begitu. Oleh karena itulah, jang buang-buang suara ya, Bapen ya. Kamong tadi kalu carita pemekaran ini beta sudah ahlinya sudah ini. To? Apalagi kalu pemekaran desa, desa persiapan ini su berapa lama ini? Hah? Persiapan su berapa tahun? Pemerintahnya jalan ka seng? Pemerintahnya jalan ka seng? Iya, tapi kan harus pemerintahnya di sini jalan. Seng jalan? Oh, berarti kamong bupati salah baca buku itu. Desa persiapan itu pemerintahnya jalan melayani administrasinya. Karena dalam undang-undang tentang desa itu, dari 1 sampai 3 tahun, lalu kemudian diusulkan menjadi definitif yang ditetapkan dengan peraturan daerah. Ya, sudah, besok katong urus dia ulang lah, ya. Besok kita urus dia ulang, ya. Nanti kalau Hendrik Lewerissa Abdullah Vanath terpilih, nanti beta akan undang bupatinya. Ya. Beta akan undang semua bupati, wali kota di seluruh Maluku yang telah menerbitkan peraturan bupati tentang desa persiapan yang sudah melewati 3 tahun, terus dipanggil bagaimana realisasinya. Itu aturannya ada, Pak. 1 sampai 3 tahun. Artinya 1 tahun bisa, 2 tahun bisa, 3 tahun bisa dari status persiapan diangkat menjadi definitif. Definitif itu butuh pemerintah provinsi, Ibu Bapak semua, Bapak Pendeta ya. Jadi itu nomenklaturnya itu ditentukan oleh pemerintah provinsi melalui biro pemerintahan. Ya. Sudah, beta sangat mengerti soal itu. Mudah-mudahan besok moratoriumnya itu tidak berlaku untuk desa. Segera kita buat dia menjadi definitif. Tapi pesan beta adalah, jangan sampai su definitif la kamong bakalai soal sapa ka sapa yang jadi kepala desa. Biasa itu, pertama itu kompak-kompak. Nanti setelah sudah definitif, baru mulai baku malawang jadi kepala desa. Kepala desa dolo itu seng terlalu, apa namanya, seng terlalu seksi. Karena seng ada dana desa. Sekarang ini kepala desa sekarang ini seksi, dana desa miliar. Oke? Yang terakhir, Bapak Dula ini orang Seram. Beta ini bukang tipe penakut, beta bilang par kamong orang. Besok beta jadi wakil gubernur, beta pastikan kamong Islam deng Kristen sini, sapa yang bakalai, kamong bakalai malam, pagi beta sampe, beta inja-inja kamong di sini. Hah? Beta pastikan besok Hendrik Lewerissa Abdullah Vanath jadi gubernur, sapa yang bakalai itu beta yang angka dia kamuka itu. Polisi balong angka, beta angka dia kamuka itu. Yang pukul dapa pukul, yang dapa pukul juga pukul lai. Ini kamong musti bikin tobat kamong orang gitu. Supaya jangan ribut, duduk manis la katong urus kamong orang. Katong mo bangun ka, mo urus kamong orang baku bunu ka? Seng ada cerita. Hendrik Lewerissa Abdullah Vanath, kalo besok jadi gubernur, wakil gubernur, jang kamong harap mo gertak katorang, beta bilang e. Jang harap kata wakil gubernur ini kamong gertak. Ini wakil gubernur kapitang dari Seram, beta bilang kamong orang. Kamong boleh gertak yang laeng, jang gertak beta deng pana-pana, gertak beta deng busur, tarada cerita itu. Abdullah Vanath deng Hendrik kalo jadi gubernur harus aman. He? Seng ada carita katong mau bangun ka kamong kampung deng kampung mau bakalai ka, itu beta hajar kamong sampe jatuh bangun. Ya? Memang ini musti begitu. Sebab ana-ana skarang ini sopi toki dong sadiki lai, lia dong ka macam penjahat di kota-kota besar begitu. Kamong lia beta pung tangan ini, beta ini petani e. Beta lot satu kali ka manggarong. Beta bilang par kamong. Jadi, Bapen, nah, Onto ini dia tau ini. To? Onto ini dia tau. Dolo jangankan kamorang. Ya. Polisi deng tantara dong bakalai saja, beta yang maso tenga, bos. To? Jadi, pemimpin tidak saja membangun yang kayak begitu, bangun harmoni itu penting. Bapen, beta minta kamorang yang beragama Kristen semua, hukumnya wajib pilih Lawamena. Karena ini giliran gubernurnya orang Kristen. Oke? Kamong seng pilih Lawamena, beta sumpah kamong jadi kodok semua nanti. Tadi Pak Hendrik titip salam buat kamong semua, untuk ada di Namrole, ya. Untuk ada di Namrole, Bapak Pendeta, Pak Gubernur titip salam. Untuk percayalah, pasti katong menang di Waikase, ya. Pasti. Daripada kamong pung suara 200 ini buang-buang akang, lebe bae campur ka katorang, e? Kamong pi kasi di sana dia kalah. Kamong di sini yang anggap bahwa Pak Murad itu dia masih kuat, orang su seng percaya dia. Hah? Tadi ada di sana itu di Tanjung Karang, dia pung ketua relawan. Ada curhat-curhatlah, beta bilang, "Itu jangankan kau yang ada di Tanjung Karang, yang ada di dia pung muka di Kota Ambon saja dia tendang dong abis, mo apalagi kau yang jauh ini." Tapi insya Allah, Bapa Dula seng lupa kamorang, Bapa Hendrik seng lupa kamorang, karena katong dua mau hidup 1000 tahun lagi. Oleh karena itu, Bapak Gubernur minta beta datang untuk berbagi perasaan deng kamorang, karena Bapak Hendrik musti jadi gubernur 10 tahun. Beta juga musti jadi wakil gubernur 10 tahun. Ya? Selama Bapak Prabowo jadi presiden, katong harus memanfaatkan kekuasaan itu untuk Maluku. Setelah itu, giliran orang Islam jadi gubernur, ya beta jadi gubernur kan. To? Supaya beta datang urus kamong ulang, to? Betul tarada? Yang terakhir, bahwa Bapak Ketua Adat, kalau di dalam visi misi itu ada keinginan kuat dari Bapak Gubernur, Pak Hendrik, katong sedang merumuskan satu model untuk para pemangku adat yang merupakan orang asli di satu daerah itu harus memiliki legitimasi yang kuat. Misalnya Bapa dong di sini, lalu kemudian di Seram ada Naulu, ada Huaulu, dan seterusnya, dan seterusnya. Kalau lihat di dalam situ ada itu, di dalam visi misi itu ada itu. Modelnya seperti apa? Nanti katorang akan mengajak para akademisi, para ahli-ahli sejarah untuk merumuskan itu. Kenapa ini penting? Bersyukur ini, dia ini, coba Bapak Nik mundur ke belakang. Bersyukur dia ini masih mau pakai yang kayak gitu. Ya. Katong seng tau kalau misalnya generasi berikut apa dong masih mau atau tidak. Nah, ini yang perlu diproteksi, ya. Bahkan menurut Bapak Gubernur, perintahkan wakil, kalau udah jadi segera bentuk tim untuk merumuskan langkahnya seperti apa, dan kira-kira apa yang harus kita berikan ke mereka supaya mereka ini terjaga dan terpelihara sebagai orang-orang asli di satu daerah. Perhatian kita sampai sejauh itu. Semoga saja pertemuan malam ini bisa membawa manfaat untuk kita semua, dan Bapak Pendeta, dan semua warga masyarakat Waikase, terima kasih atas sambutannya yang hangat, penuh kekeluargaan. Terima kasih pula atas suguhan kopi dan seterusnya. Beta setelah ini akan melanjutkan perjalanan ke tempat lain. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Shalom.